Vakeri amenge o pejgamberi sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, phralalen, ko hadisi: "Li kulli din huluk, ve hulukul islami el haja." Svako dini isi la ponašiba, isi la ahlako, isi la piro morali. A o morali taro islami tano, phenela o pejgamberi alejhi selam, e ladž. A o morali taro islami tani e ladž. Ki dujto predaja o Resul alejhi selam obavestini amen hem vakeri amenge: "El hajau la jeti ila bi hajr." A e ladž na anela ništa aver osim hajr. A e ladž na anela ništa aver osim šukaripa. Pa o manuš, phralalen, pire ladža šaj te doresel bare deredže ko Allahi azze ve dželle. Hem pazinen, o pejgamberi alejhi selam amenge muslimanenge bi valjani te ovel maj šužo primer, maj šužo uzor. No, nažalost, nane agjaar, ama hajr, inšallah. Obavestini amen o Allahi azze ve dželle ko Kur'ani vakerindoj: "Lekad kane lekum fi Resulillahi usvetun hasena." Tumen ke Allahesoro pejgamberi maj šužo primeri isi tumen. Ko sa? Pa čak hem ko odova segmenti ked kerela pe lafi tari ladž. Pazinen, o Imam Buhari beležini ko piro Sahih hem dela amen haberi savo sine o pejgamberi alejhi selam ked kerela pe lafi tari ladž. Pa ka vakeri o Imam Buhari, ko verodostojno Sahih piro: "Innehu kane ešeddu hajaen minel azrai fi hudriha." O pejgamberi alejhi selam sine poladžutno, vi maj ladžutno, se jekh čhaj koja i tani devica ki piri odaja. O pejgamberi alejhi selam sine maj ladžutno tari čhaj devica koja bešela ani piri soba. Subhanallah. O pejgamberi alejhi selam maj ladžutno sine negoli odija čhaj koja bešela devica korkori ki piri soba, ani piri odaja. Pa ko javer predaja ka vakeri pe: "El hajau šu'betu minel iman." A e ladž tani, a e ladž tani kotor, jekh dilimi taro imani. A e ladž tani deo ili kotor taro imani. Pa pazinen, o Resul alejhi selam jekh dive nakhindoj taro duj ashabija, pa nakhindoj lendar, a šunela o pejgamberi sar jekh javere dela nasihati, hem vakeri lese, dela le savet tari ladž. Pa avela o pejgamberi alejhi selam hem vakeri: "Muk le, se čačipase e ladž tani taro imani." Muk le, muk le, e ladž tani taro imani. Hem vakeri pe: Okova so anglune generacije resle taro angluno pejgamberluko, resle lafija: ako na ladžaja, ker so mangea. Znači, anglune generacije akala lafija doresle taro angluno pejgamberluko. Pa vakeri o pejgamberi alejhi selam e ashabenge, del len nasihati: "Istahju min Allahi hakkal haja." Hem tumen ladžan taro Allahi čačutne ladža. Subhanallah. Dela len nasihati hem phenela lenge: "Ladžan taro Allahi, ama čačutne ladža lestar te ladžan." Pirinen o ashabi hem phenela: "Ja Resulallah, amen čačipase ladžaja taro Allahi." Pirini o pejgamberi alejhi selam, phenela: "Na mislinava ki odija smisla." Phenela o pejgamberi alejhi selam: "Ked vakerava te ladžan taro Allahi čačutne ladža, mislinava ko odova: te arakhen tumari svest, te arakhen tumaro vodži, hem odova so ani leste čhivena, hem te arakhen", phenela o pejgamberi alejhi selam, "tumare prohtevija, tumare strastija, tumare šehavatija, a često godi te den tumen ko meriba. Hem te ačhaven, te durjon taro akala dunjalučka šužipa sebepi o ahireti." ومن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. A koj ka kerel akava, koj ka durol tari pire strastija, pire šehavatija, ka arakhi, ka pazini so ko piro vodži čhivela, so hala, dali harami ili na. Znači, gajla taro dova ka phiravi, ka mukel e dunjalukosere šužipa, a godi često ko meriba ka del pe, o Resul alejhi selam, pa čačipase koj akava ka kerel, esavko ka ovel le čačutni ladž taro Allahi azze ve dželle. Hem but tane, phralalen, hadisija kola kerena lafi tari ladž. But tane hadisija kola upozorinena hem vakerena, hem dena amen godi, ne bi li o muslimanja araklon ki lende akava sifati. No, nažalost, butende avdive akava sifati hasajlo ili našaldilo. Ked kera lafi butende našaldilo, našaldilo hem ko murša, hem ko džuvlja, hem ko bare, hem ko tikne, hem ko purane, a hem ko terne. Odova i tano već amaro fakti avdive kova živina, hem svesna sijam. O džuvlja amare pobut džana šernangese uravde, sar čhaja, sar romnja, sar phenja. Odeja džuvlikani populacija. A pana pobaro musibeti i tano so o murša sa akava dikhena, hem čutinena. Nisavo komentari ole nane len. O murša, puča amen dali tane avdi uopšte murša, hem dali isi len an peste muršipa. No, nažalost, dikha kaj avdisutne murša bisterge hadisi kote o Resuli alejhi selam upozorini: الديوث لا يدخل الجنة. O dejus nane te khuvel ko dženneti. O dejus, ole o Allahi azze ve dželle ko sudnjo dive nane te dikhel le, nane ko anav te vikinel le, nane ole lafi te kerel, hem ole taro haramija nane te čistinel. Pa pučiba, koj odova dejus? Odova i tano, phralalen, manuš kova dozvolini akala buča ko piro kher. So? Dozvolini čhajake, romnjake, phenjake, taro odeja džuvlikani populacija, te iklon taro kher sar ola mangena. Ked ola mangena te iklon, te irinen pe ked mangena. Te uraven pe sar mangena, hem te phiraven pe sar ola mangena. Manuš, jekhe lafeja, kova nane ljubomorno upral pi romni, pe čhaja, pe phenja, hem lengiri gajla na phiravela. E ov tano dejus, a leso pejgamberi alejhi selam vakeri, nane te khul ko dženneti. Muk odova, o Allahi ko sudnjo dive na ka dikhel le, ko anav na ka vikinel le, le lafi na ka kerel, hem le taro harami na ka čistinel le. Dejus. Manuš kova nane le an peste, phralalen, nisavi ljubomora. Hem pendžarde i tane kola amare romane lafija kote ka vakera, o Allahi tano Gafur. Tamam. Ama uzal odova, o Allahi tano Šedidul Ikab. O Allahi tano odova kova zorale te kazninela, koga lese haramija, pristupija kerena pe. A taro haramija, taro pristup tano hem odova. Amare phenja šernange te phiren, nepristojno uravde te oven. Hem odova i tano pristup, baro gjunahi premal o Allahi azze ve dželle. Avde amare phenja izbeginena šamija te čhiven. Pogotovo ko nilajsere vaktija, keda o temperature uštena but naupre, but uče, pa vakerena, tatipa baro, vallahi, 36 stepenja, panda šamija ko šero, sar ka izdržina odova? No šaj, o Allahi azze ve dželle ka vakeri ano Kur'ani: قل نار جهنم أشد حرا. Subhanallah. A tu vaker, e jag e džehenemesiri panda but potato taro odova so tumen ki dunja osetinena. Znači, svako amenda mora buti te kerel ko odeja džuvljani populacija. Gajla lendar te phiravi, hem ljubomorno upro lende te ovel. Ne bi li irini pe e ladž ki amende, phralalen. Ked kera lafi tari ljubomora, keraja lafi tari ljubomora koja tani ko granice. So Resul alejhi selam ka vakeri, e ljubomora ko lakere granice, te na preterini pe, tano taro imani. A e ladž, a e biladž, e bestidnost tani nifak, licemerstvo. O manuš te na ovel le ki peste ladž, perela ki kategorija em ki opasno situacija, šaj te ovel le ani peste akava sifati, nifak, licemerstvo. Em avdive, vallahi, maj but sifati ka arakhe amende, kaj sijam licemerna. Džanena li sose? Kaj hasalo amendar, e ladž amendar durili. Omeri radijallahu ta'ala anhu ka vakeri, kasiri ladž ka perel, ka perel hem lesiri pobožnost, lesoro takvaluko. A kasoro takvaluko ka perel, lesoro kalbi mulo ka ovel. Em čačipasa agjaar, vallahi. O Fudail ibn Ijad ka vakeri: pandž tane tačke, išaretija, znakija, tari nesreća. A me mislinav, o cili saorengo i tano so? Te naša tari nesreća, taro musibetija. Znači, o Fudail ibn Ijad vakeri, pandž tane znakija, išaretija, tari nesreća. Angluno i tano zoralo kalbi. So i odova zoralo kalbi? Zoralo kalbi i tano kozom god te aven o imamija, o hodžija, lafi taro dini te keren, olen te upozorinen, nasihati len te den, te podstikninen len, hajri buča te keren, a ba lengoro kalbi tano zoralo, ništa taro odova nasihati na priminena, nego ka irine o manuša ko pobare slučke em ka vakerena, be, akala hodže samo nešto duri buhinena. Samo nešto vika dena, te dara avdive ki džamija te dža, te dara andre te khuve. Nane o problemi ko hodže, o problemi i tano ko insanja kaj si len zorale kalbija. Dujto buti, zorali jak ki asvin. Pa isi tumen manuša kola vakerena, vallahi, me but zoralo inum. Me našti kolaj te rovav. So god te ovel. Pa isi tumen manuša kola nikad nisose na runge. Znači, le na rovljakergja le ni veselba, ni tuga. Nisar, ništa le na rovljakergja le. Niti diso le daravgja le. Pa kava i tano jekh taro musibetija koja e manušese anena nesreća. Trito buti tano te našaldjol ko insani e ladž. Štarto so anela nesreća, bari želja palo dunjaluko. Samo bi o manuš nešto te grabini, te kedel, ki strana te čhivel, te phene pe akalel. E, ki o manuša svako dive merena, vallahi. Sar terne, sar purane, sar bare, sar tikne, sar murša, sar džuvlja. Celo životi buti kerena barabar manca. Keda, ki strana čhiva, em so ko kraj lja, sa odova amenca, vallahi na. So manuš mora hari te šudrol tari dunja. Kede kobor ka ovel tuke dovoljno, ama ma preterin, ne bi li taro Allahi te naše. Hem paluni buti so anela nesreća, tano dugo nada. So si dugo nada? Dugo nada ili hovavni nada, odova isi amende majbut ko Roma. Isi vreme. Ašta ked ka avav 40, 50 berš, tegani o manuš vakeri, kerinav ma ko Allahi, ka kldinav, ka postinav. Kotar tuke be odova kaj ka postine ko 50 berš? Manuša avdive 30 beršenca nane sposobna te postinen. Na tu ko 50. Ta mare phenja, ašta, ked ka avel 40, 50 ka učhara ma. So ka učhare tu? Tegani na sijan nikase zanimljivo. Tegani ne mora te učhare tu. Nane potreba. Znači, e dugo nada tani nešto so amen, phralalen, mudari. Hem dugo nada živina, isi vreme. Sa o vreme. Manuša rat pašuna, sabale više na uštena. I onda amen na dina amen ko diso. I paluni buti, ked kerela pe lafi tari ladž, najšuži definicija e ladžaki dela amen o Abdullah ibn Mesud, vakerindoj: el imanu urjan. O imani taro jekh insani tano sar jekh trupi, phralalen, bizo šeja. Amen vakera nango, oprostinen ko izraz. O imani taro jekh insani tano sar jekh trupi bišejengo. Ni trunka šeja nane upri peste. Ve zinetuhu et-takva. O ukras lesoro i tano pobožnost, bogobojaznost, takvaluko. Ve libasuhu el haja. A o šeja taro dova trupi tani e ladž. Pa šaj li te zamislinen jek telo, jek trupi bišejengo? E pa esavko i tano o imani e manušeso bizi ladž. Pa i tano but bitno te razumina. Nane smisla o manuš te iklol avrijal ladžavo bizi šeja. Ali o imani insanesoro bizi ladž tano so? Sar akava trupi bišejengo, subhanallah. Lese mora, phralalen, te irina amen, hem hari te arakha amen. O manuš bizi ladž tano nula, ništa na vredinela. Pa često ka šuna avdive keda neko nekas kritikuinela, bravo lese, vallahi. Abe sar phena kova, nema dlaku na jeziku. Nema dlaku na jeziku, a manuš svašto. Bilači, pa akoši, pa lošna lafija. Nane odova e poenta, nane odova o cilj. O cilj so insani te ladžal, te ovel le ladž. E ladž avdive našaldili. Lese nane amen rahmeti, bereketi, mangipa, hem nisavi sloga ko amare bešiba. Džanena li sose? Ked bešaja, bilače lafija kerena pe. Ked bešaja, više nane lafi taro dini. Nane više o manuš te avel hem te čučari pe, pire muke te mothovi. Nego avdive dikhaja, samo ladžutne buča maškar amende jekh averenge te vakera. But so vakera amare ladžutne buča. Pana pobaro musibeti tano, ked vakera javerengere ladžutne buča, hem odova barjara, širina. Vallahi te uputini hem te oprostini, Allahi te del svako e hajri, Allah azze ve dželle te mukel po rahmeti, bereketi, sloga hem raze upral amende, te del svako e hajri, oven saste ko tumaro sabri, ve ahiru davana, elhamdulillahi rabbil alemin.